Pizza. Water. Nice! Hey! Mama! Okay. Nice! Potato. Banana. Nice! Okay. Oh. Oh, Mama! Mama! Okay. Mama! Oh, Mama! Okay. Mama! Okay. Okay. Oh, Mama! Mama! Oh, Mama! Okay. Okay. Oh, Mama! Oh. Mama! О, конфетка. Видно, не конфетка. Oh, thank you! 부자 돼야지! It's physically impossible for two hammers to bang together and for them to explode. Okay. Mama! Nice! Вы просто на это посмотрите. Ooh! Mama! Oh, thank you! 수박 먹어야지. Green or purple? Green. Okay, okay. Green or blue? Blue. Brown or red? Brown. Yellow or orange? Yellow. 다 틀리네. Black or purple? Black. Ah, Mama. How many did you get right? Zero. Mama! Hand here, and you get it up, and then you throw it out. Hai, assalamualaikum. Nama awak siapa ya?